Iya, alright my gengs, my boy, welcome back with me. Ya toh, mau apa le? The best, the best so dudu ini. Yang laeng mah sampah ya. Trash. Jadi my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert, the best channel ever di Manado. Jadi Boleh, boleh gitu. Nah, boleh. Jadi my gengs, my boy, balik ulang di konten ini. Konten, sebenarnya konten ini nyanda perlu ngoni bauni. Ngoni dengar pun so sadap. Yo toh? Soalnya depe suara crispy, yummy. Karena memang the best channel ever musti the best depe suara. Toh kalau bukan nya mungkin the best karena sudah rupa anjing kita. Suara jo kan? Aduh, oke. Iya. Jadi my gengs, my boy, di sini kita so ada dengan apa? For you guys know, dengan kakak-kakak KZL. Iya toh? Kakak-kakak KZL, raja YouTube di Sulawesi Utara. Oh, waduh. Aduh, jangan, jangan begitu. Jangan begitu. Iya ada. Menurut kita toh, menurut kita, menurut survei, menurut kita yang the best, ngoni kan raja toh. Tapi raja musti aku yang the best. Jadi my gengs, my boy, di sini torang mau apa? Mau mengupas ini sejarah apa itu Jadi ini nyanda mau baros. Nyanda. Nyanda. Oh, ta kira mau baros. Oh, kira le. Nyanda. Nyanda, nyanda, nyanda. Oh. Nyanda, nyanda mau baros. Ini torang cuma mau chit-chat ceria dengan kakak-kakak KZL yang ada di sini. Kebetulan Bram nyanda ada karena Bram kerja. Nya rupa tong tiga yang nyanda, nyanda hambak ini. Nya rupa tong tiga yang nyanda hambak ini ya toh. Jadi ya Bram terbahak-bahak dengan uang kiri kanan. Melihat, melihat kami bertiga ya. Yang susah dan miskin ya. Mengais rezeki di YouTube ya my gengs, my boy. Jadi bagus kan ada air minum kan, supaya kan sambil chit-chat ceria kan musti ada air minum. Ya toh? Tunggu. Mau ambe air minum. Nyanda lucu kalau torang tiga kong satu gelas. Iyo, muka bagate. Ambil air minum dulu. Soalnya ini gelas tadi ini. Des, mana punya Des? Give me the beat. Give me the beat. Ini my gengs, my boy, sekarang so ada kakak-kakak KZL ini. Kita mau bertanya, mungkin banyak yang penasaran karena belum pernah ada orang yang bertanya begini. Apalagi sesama YouTubers yang mau bertanya. Tidak enak saya perasaan ya. bertanya tentang KZL, Perasaan saya, ya toh? Tidak enak ya. Mau bertanya tentang kakak-kakak KZL ini yang penuh dengan misteri ya my gengs, my boy. Pertanyaan pertama, Tadi mau bilang apa? Tadi mau bilang apa-apa. Pertanyaan pertama, ngoni ini Apa? Apa? Lupa tahu pukul. Ngoni ini apa? Mau tanya, eh? Ngoni ini kapan bikin YouTube pertama, tahun berapa? Jori. Jori. Se kuat, kuat Jori. Mic situ ngoni. Jadi mic. Pada waktu itu Nah, baru keluar dari cutscene. Jadi torang pertama kali bikin YouTube. Ini yang YouTube dari YouTube dari pertama sekali ngoni bikin YouTube. Sekali. Iya. 2014. Tidak ajar kok. Bisa aja. Wah, ngampus. 2014. Iko kuat ya. Santai kuat eh Jor. Jadi torang pertama kali itu channel, waduh, channel sampah juga ya. Channel itu yang kita deng Ekang. Oh iya. Iya. TKJ. Eh, TKJ. TKJ, penjurusan ini. Jurusan ini. TJK. TJK. Apa tuh TJK pe kepanjangan? Tiga jomblo kadaluarsa. Waduh ya. Oh, waktu itu ngoni memang struggle ya. Ngoni waktu itu ya. Waktu itu ada Mai Tomar. Torang ada gila-gila apa waktu itu? Oh, maksudnya, maksudnya Kurang ya. Aduh, kurang Maksudnya, maksudnya apa ini? Jadi my gengs, my boy, ngoni pertama bikin itu 2000 berapa? 2014. 2014. Waktu itu channel YouTube yang ngoni tahu masih ada berapa di Manado? Atau enggak ada? Waktu 2014 itu. 2014. So tahu Mar. Ah, iya. Baru satu, baru Caparuni kang. Oh, baru Caparuni. Yoi, Kakak Pat. Kakak Pats dan kawan-kawan, ya toh? Iya. Iya. Karena cuma Kakak Pats yang kita tahu nama, yang lain kita cuma tahu muka. Iyo, no? Jadi channel pertama cuma Caparuni. Berarti cuma dua channel waktu itu yang ngoni tahu dang. Waktu itu. Waktu itu lah torang apa, mengakui diri sendiri untuk pertama kali ya. Maksudnya torang yang pertama dang di Manado. Iya, padahal Itu padahal, padahal ada. Padahal ada. Cuma torang nintau. Oh, karena ngoni kan pamalas bacari. Enggak, torang memang kurang ajar memang. Dan dulu diajarkan kurang ajar, Mas. Iya, memang no torang, apalagi kita. Ngana kira torang, ngana kira torang ini besar di bue-bue. Ada ono deng kaki ini di lantai. Jadi my gengs, my boy, dorang pertama 2014. Lama, tua ya. So berkecimpung di dunia per-YouTube-an, sedap sekali. Berkecimpung di dunia YouTube itu sekitar 4 tahun ya. Jadi kalau anak so tahu bacerita. Iya, so, so 4 tahun. Iya, so 4 tahun, so masuk PAUD. Jadi my gengs, my boy, konten apa, apa ngoni pe inspirasi? Siapa ngoni pe inspirasi waktu bekeng pertama kali itu? Tunggu, ribut ini, ada apa ini? Rupa so baku perang di luar ini. Ngoni dapa inspirasi dari apa, sapa, sampe bekeng channel YouTube? Jadi sebenarnya kote torang nyanda mau bikin YouTube. Nyanda mau bekeng YouTube? Apa dang? Torang ke apa tadi? Film pendek. Oh, film pendek. Iya, short movie begitu. Oh. Deng torang sebelum masuk apa? Sebelum bikin YouTube, apa kote torang dulu? Pengangguran. Sampai dan dengan saat ini. Sampai saat ini ya. Bagaimana? Apa kote torang bikin web? Oh, ini apa? Apa? Blogspot. Website. Website. Website apa? Iya, jadi torang sebelum ke YouTube, torang bikin website begitu. Oh, bikin website sendiri. Hah? Iyo, itu orang tu hari itu. Oh, iyo. Zaman-zaman Twitter. Oh. Iyo, dia pe rencana mau bikin short movie, kong short movie itu dia pe naskah-naskah torang taruh di website, begitu. Oh. Blogger, rupa mo jadi blogger dah sebenarnya. Blogger. Itu hari zaman-zaman Arif Muhammad. Iyo, zaman-zaman blogger, no. Waktu itu. Jadi waktu itu YouTube belum terlalu booming. Apalagi dia nyanda. Terlalu booming di Manado. Di Manado, di Manado. Soalnya di Manado kan cuma tahu ya. Heeh. Apa? Apa waktu itu? Waktu itu apa ya waktu itu ya? Tunggu. Pukul orang gitu. Waktu itu, waktu itu. Sampai dan dengan saat ini, toh. Cuman YouTube belum terlalu booming di Manado, toh. Iya. Jadi kalau bisa tunggu ya, torang mau lia tuh YouTube itu. Oh, waduh. Iya. Jadi for you guys know, ma gengs, ma boy, dorang pe channel ini so 961 subscriber, sembilan video. Oh, betul, 4 tahun yang lalu dorang beking tiga jomblo LDR, perselingkuhan, Piala Dunia. Ini waktu ini pasti kalau ngoni mo cari tahu dong pe isi-isi video ini, langsung jo ngoni bauni. Atau enggak, kalau ngoni mo lia kita mo react, ada de pe link di bawah. Kita mo react. Apa? Kita mo react, kita so react. Ada pe link di bawah tuh video itu. Ah, jadi memang ngoni tiga ini pada waktu itu belum mengenal kata malu, ya. Ini Piala Dunia, betul ya? Piala Dunia 4 tahun satu kali. 4 tahun yang lalu Piala Dunia dorang bahas, ya. Oh iya, betul, betul, betul. Betul toh? Lia ya? Ada Park Ji Sung. Jadi, apa ini? Dorang pe video-video mesti ada dorang pe nama di muka ya. Tiga jomblo kadaluarsa LDR, tiga jomblo kadaluarsa perselingkuhan, tiga jomblo kadaluarsa Piala Dunia, tiga jomblo kadaluarsa HS. Lah, mungkin karena takut orang mau copyright ngoni pe video, sampai taruh judul ngoni pe nama samua dang. Ini masih di kampus itu ya? Iya, iya, iya. Masih di kampus itu ya? Kampus swasta di salah satu kota ya. Iya. Iya. Ini dari apa? Fact dang tentang di channel ini. Maksudnya ini pakai bahasa Indonesia? Oh, pakai bahasa luar, metropolitan. Metropolitan. Masih loge-loge? Iya, loge-loge. Kenapa ngoni pakai bahasa loge-loge waktu itu? Karena torang pikir kalau misalnya mau stuck di Manado, bahasa Manado, setengah mati mo dapa views. Mar, itu kebalikannya dari sekarang ya. Iyo, no. Malahan yang bahasa Manado yang torang malahan dapat banyak views toh. Iya. Intau dang yang lain yang sampah-sampah itu. Dan kita interesting dengan ngoni pe judul video ini, IP rendah. Apakah ini dari apa? Kejadian nyata kong ngoni aplikasikan ke dunia video? Kebetulan benar ya. Benar ya, IP rendah. Itu kebetulan Jori pe IP yang rendah. Jori. Jori yang rendah ya? Ngana nih, Bram? Iya, iya. Iya, benar ya, dia. Yang waktu itu. Dan seterusnya, dan seterusnya, ya, IP rendah, ya. Maksudnya ada naik sadiki. Jangan rendah terus. Jadi rupa apa? Oh. Lumayan. Bikin kasih dapa ingat sampai sekarang memang. Waktu ini so menghasilkan doi ini tiga jomblo kadaluarsa ini? Enggak. Apa pikir sampai mencari doi itu? Iya. Ini. Malahan cuma mencari apa? Cuma memang suka. Enggak, cuma Cuma memang suka bikin video. Oh, ini masih jaga bilang-bilang pa tamang, bauni ne, bauni ne. Iyo toh? Kong ini torang anjing memang. Dengan bangganya. Bauni ne, bauni ne. Nintau kan tuh, sampai sekarang jam berapa udah bauni? Sampai sekarang. Iya toh? Dulu orang bilang bauni ne, bauni ne. Serta sekarang, bauni, udah stop udah bauni. Ini sekarang malah dimarahi ya. Sama dengan torang pe aib dong. Mana ini? Ya Allah, bukan main dong. Memang ngoni pe muka dulu muka-muka nintau malo dan gimana? Bangga dang. Ngoni nyaka tuh, setiap orang itu mesti lihat titik cringe dulu. Iya, toh, betul, titik, betul. Nintau malo dulu sampai dorang ke tahap rupa tuh orang yang the best the best, ya toh. Yang tuh orang yang the best the best tuh. Ih, maksudnya Kaset L banget. Ah, kalau ini, ini memang bauni. Ah, ini mesti bauni. Nih. Nah, kaset L banget ini kiapa kong boleh dari tiga jomblo kadaluarsa kong ini boleh tapinda di kaset L banget? Mana nih? Ngana kok Desta, ngana rupanya kerja rupa bantal apa ngana? Suka badiam. Jadi pas tu hari gara-gara malu-malu. Sekuat, malu-malu. Malu-malu. Bantal apa ngana? Apa yang wawancara pa ngana ini? KPK? Jadi begini, Pak. Interogasi ya. Jadi begini, Pak. Sebenarnya bukan kita. Mar dia kok yang lucur. Des, tu hari le lupa pas kang, Des. Wah, kita nih. Iya no, gara-gara lupa kita pas. Ini channel bersama. Kenapa boleh salahkan individu ini? Orang memang begitu. Iya, iya. Pas lupa pas, deng torang so resah dengan nama tiga jomblo kadaluarsa. Ya, karena Deng kalau tiga itu kan berpaku di tiga tuh. Iya, betul. Berpaku di angka. Angka. Iya, betul, iya, betul, iya, betul. Jadi, makanya ngoni bebas kasih keluar orang, gitu. Iya. Baru salah password tadi. Iyo, Des pas le. Untung le dia salah password. Untung yes. Untung le dia lupa. Iya. Yes. Untung dia lupa. Ganti nama. Sudah mulai bosan ya. Thank God, gitu. Ngoni rela lapas ngoni pe 961 subscriber di Tiga Jomblo Kadaluarsa itu demi memulai yang baru ya. Mulai dengan baru. Yes. Ini memang bicis-bicis ngoni. Ini memang trash, eh. Oh, ini babi nih ngoni. Jadi lagi Ampun. Ampun. Jadi my gengs, my boy, ada anggota tapi suka luar kan mungkin karena sibuk kuliah mungkin atau bagaimana? Iya, Jori bisa menjelaskan. Dia Coba Jori jelaskan, Jori. Sudah sibuk Apa? bikin skripsi waktu itu. Jadi Iya, iya. Iya, iya, betul. Ternyata bullshit, bullshit. Memang gak tau. Iya, memang da sibuk kuliah no. Sibuk kuliah. Pas itu. Pas itu. Jadi dia ada jam terbang. So lulus? Tinggi. Iya, so lulus. Dia lulus. Karena Torang yang nyanda ya. Oh, jadi karena dia sibuk kuliah dia kaluar. Iya. Waktu itu. Oh ya. 59 video ngoni eh. 59 video ini yang paling banyak views yang Yang paling banyak views. Jilan. Jilan. Oh, Jilan. Oh, lots of money eh. Iya juga. Jilan eh, lots of money ngoni eh. Memang eh. Mau bukan ngoni. Kiri kanan ngoni eh. Ini money and cigarette. Aku cigarette. Mar 50 persen pa fakir miskin. Oh, 50 persen ngoni sumbang. Nanda Iya, itu torang yang miskin. Sumbang sumbang ke warung-warung Warung-warung yang ada ya. Dan ditukarkan dengan Rokok. Jadi, saya mau bertanya siapa babi ini? Siapa dia ini? Siapa nih botak ini? Beb? Siapa dia botak ini? Ya, ini juga banyak juga pertanyaan yang nyanda pernah ngoni jawab secara langsung dan ngoni kok pambacuek sekali orang di komen. Apa, apa? apalagi di komen di YouTube. Kapan Bingo 5? Ya toh, Bingo ini salah satu video yang depe rating tinggi Waktu itu. waktu itu. Sekarang so menurun karena ngoni so cuek. Iya betul. Iya, iya. Karena torang so menurun le gara-gara torang pas kelar Bingo 4 bikin series ulang satu, nyanda se sambung, ulang lagi satu, Oh, nyanda menentu dang. Nyanda menentu. Yang penting AdSense, ya kan? Ya, torang semangat bikin video for ngoni. Oh, AdSense. Oh, AdSense. AdSense. Ya, tuh, my gengs, my boy. Ah, jadi, For ngoni. For ngoni. Sal asal. For doi. Munafik, YouTubers bilang itu. Untuk kalian, untuk kalian yang ada. Dorang bikin video itu for doi. Percaya pa kita. For doi. Kalau bukan for doi, mana mungkin mau berusaha? For apa le? For apa le? Ah, jadi, Bingo kan itu berawal dari Bingo ini. Oh, lalu pada waktu itu kan kita lagi ngumpul-ngumpul kan di salah satu kafe itu, kafe buatan itu, ya. Kita biasalah kita berpesta pora, canda dan tawa. Indahnya. Indahnya. Indahnya waktu itu. Indahnya waktu itu, ya. Karena saya juga waktu itu ya, waduh. Buruk di atas buruk, ya. Bad boy. Saya waktu itu bad boy. Jadi, every single night, ya. Iya, every single night. Ah, dari fucking single night. Makanya, karena kami sifatnya begitu, tiap malam timbullah video-video yang jenius ini. Iya, timbullah video-video ini. Itu karena kami ya have fun, have fun, ya kan? Makanya setelah tidak have fun, timbullah video-video yang sudah tidak ada faedahnya di sini. Benar, benar, benar. Benar kan? Iya, iya. 100 persen buat duit ini. Iya. Jadi, my gengs, my boy, itulah, banyak sekali torang pe unek-unek di sini. Kalau kita mau tanya pa ngoni, masih ada ndak yang plagiat-plagiat pa ngoni? Ah, Jor, kan Jor. Pa ngoni pe video kan, yang ngoni bahas tu lalu plagiat, toh? Yang ngoni pe video, yang pa ngoni pe video yang mana ya itu? Yang ini, di atas atau di bawah? Lebih suka yang mana ini? Ha, itu kan ngoni bahas tentang plagiat, lebih mendalam tentang plagiat, dang. Kalau sekarang itu masih ada, ndak? Kurang tahu. Dorang so nyanda bikin video ya, jadi saya tidak tahu menahu. Dorang sudah tidak mampu bertahan di dunia internet ya mereka. Iya, iya, benar, benar. Oh. Mungkin karena stuck, tidak ada ide mungkin. Oh, yang plagiat waktu itu? Iya, plagiat waktu itu. Iya, rupa so nyanda update dorang. Iya, update kwa supaya torang le ada hiburan. Iya. Untuk menonton kalian. Menonton kalian. Di saat kami tidak berbuat apa-apa, kami mendapat hiburan dengan video-video Anda, ya kan? Video Anda yang aneh itu. Jadi, my gengs, my boy, apa masih ada ndak plagiat-plagiat begini? Plagiat-plagiat. Ada yang beberapa, ada yang beberapa sih. Masih, oh, masih ada? Ada, cuman. Mar ini yang lain lagi. Oh, ayo, ada yang baru. Ada yang baru, ada yang baru. Oh, kita nintau. Mar nintau itu plagiat atau apa ya? Iya sih. Cuman mungkin cari sensasi. Gimana gitu? Atau gimana? Dorang rupa opening bagitu, kong depe opening dang. Torang pe opening yang tu KZL Production apa itu. Oh. Mar nintau itu kalau sengaja tong biking begitu atau apa, tau le. Mungkin. Mungkin kan. Apa sih? Apa sih? Sebenarnya nyanda apa-apa sih bagitu. Oh, ini kwa jadi plagiat masih ada, tapi skede-skede dorang ya. Skede-skede nyanda rupa tu lalu yang memang semua ya. Iya. Maksudnya semua dorang sampah tu gimana? Semua memang sampah sih. Oh, iya. Sampah kong plagiat. Waduh. Kalau menurut kita sih, ngoni sebenarnya pantas juga untuk, apa, jadi orang pe panutan, orang mo tiru, karena memang ngoni yang raja YouTube dang di Sulawesi Utara. Iya toh? Yang dikenal. Oh, yang warga Sulawesi Utara dikenal toh. Ngoni pe video terakhir kan 4 hari yang lalu, film Real Life itu toh. Iya, iya, benar, benar. Benar video itu. Ih, pemai. Inspirasi dari mana itu? Rupa so ada konten lain kwa ni. Inspirasi dari mana itu? Tahu lagi. Iya. Hah? Nyanda sih, cuma lantaran so 2 bulan ini nyanda video. Oh, jadi so 2 bulan apa yang video. Ta pikir bekeng jo no. Bekeng jo no. Lalu te, dalam 1 tahun itu tong cuma bekeng video 10. Iya, itu ada 10 dah. 10 video. 10 tahun lalu. Cuma 10. 10. Itu 2 bulan itu ke mana? Pertanyaannya. Taruhlah 1 bulan satu video. Oh. 2 bulannya ke mana? Asli toh? Pasti bangun siang itu. Video janji palsu ini. Iya, kenapa itu? Itu terinspirasi dari mana video janji palsu? Keseharian ya. Dari keseharian ya, dari Oh, banyak juga kan, hampir setiap hari kan warga Manado kan paling ada yang depe janji yang nyanda dia tepati. Iya, iya. Misalnya kalau janji-janji kecil mungkin baku dapa. Baku dapa kong rupa, apa, pas pe bakabar balasan. Iya, gitu. Balasan. Iya, iya, iya. Keseharian, no? Pokoknya ngoni pe video-video ini terinspirasi dari ide-ide yang sebenarnya simple sebenarnya. Misalnya ini cewek datang bulan, ini kan simple, cuma ide-ide simple, cuma ngoni yang mengemasnya dengan ngoni pe gaya yang memang lain daripada yang lain, yang memang fix lucu, iya toh? Kalau nyanda lucu nyanda mo laku, iya toh? Kalau nyanda lucu nyanda laku. Contohnya itu, contoh itu salah satu syarat, apa, tips pa ngoni. Ini orang dari the best semua ini mo bilang, ngoni musti lucu kalau biking di YouTube. Kalau nyanda lucu, nyanda laku. Kalau belum bilang nyanda lucu nyanda tapake. Iya, kalau nyanda lucu nyanda tapake. Walaupun ngoni pake, walaupun ngoni pake kamera mahal, pake, aduh, edit-editnya hype, grading-grading, grading-grading bagus, estetik. Ya, kalau nyanda lucu ya nyanda tapake. Depe set bagus, iya. Depe apanya. YouTube, dunia YouTube itu sangat berbeda jauh dengan dunia perfilman. Biarpun background, iya toh. Yang jago-jago sampe background. Ngeliat tapi background ni. Rupa memang kwa rupa setang ni rumah. Warna abu-abu. Oh, ini depe tips kalau bikin video di YouTube sebenarnya cuma just do it kwa. Iya toh, bekeng jo. Iya, betul. Nggak usah perlu mo tanya inspirasi dari mana, bagaimana cara bertahan di YouTube. Tua ngampunya ada guna itu. Just do it kwa, bekeng jo video. Bertahan. Bertahan di dunia itu. Bagaimana mo cara mo cari subscriber banyak? Bagaimana mo cari views? Ya ngana musti lucu, kong nyanda lucu nyanda mo tapake. Depe inti dang. Ini jarang-jarang loh ini torang mo kasih nasihat begini pa ngoni. Biasanya kasih sampah kami ya. Torang ini para sesepuh. Iya, betul, betul. Iya. Nyanda mo cari tahu. Torang nyanda mo cari tahu dang. Iya, no, cuma aduh, ini video ini depe views sedikit. Paling, aduh, di video ini depe like banyak, depe dislike lebih banyak dari depe like. Aduh. Karena memang torang bodo amat dan tu yang torang penting kan cuma AdSense, doi. Sekali lagi doi ya, ma gengs ma boy. Mar apa? Yang masih yang Lex ini yang bingo ini. Kan belum, torang belum AdSense. Oh, iya, betul, betul. Ngoni belum kase AdSense kang? Belum kase AdSense. Depe terakhir, terakhir. Itu nanti di mana ya? Video ini channel kan so 2 tahun. Nanti so channel so jalan 1 tahun baru ngoni AdSense. 2 tahun le. Nanti so jalan 2 tahun baru ngoni kasih iklan. Agustus ini so 3 tahun. AdSense. Agustus ini so 3 tahun. Iya. Wow. Tua-tua. Saudara-saudara tua-tua. Jadi for ngoni, ma gengs ma boy, for yang lain kan tu kalau mo suka mo collab ya hubungi jo pa dorang, ba-DM pa dorang ya, syukur-syukur diterima. Iya. Ada tong pe admin kwa. Ada, oh ada, ada, oh ngoni so ada. Ada, ada. Ngoni so pernah collab dengan YouTubers-YouTubers lain? Di luar, bukan for ngoni pe channel, for dorang pe channel dang. For dorang pe channel ada. Ada banyak. Ada banyak. Pertama torang collab itu dengan Caparuni kang. Caparuni juga. Caparuni. Wajarlah karena memang waktu itu dorang yang pertama. Ngoni kan pertama-pertama. Caparuni baru so ada no yang lain-lain. Yang lain-lain. Bill. Bill, iya. Bill dua kali lagi. Eh, banyak, YouTubers-YouTubers Manado banyak. Labil Production. Labil Production. Manado Expression. Manado Expression, sotau.net. Bahkan di luar kota Manado pun ada, tapi saya tidak mau sebutkan karena Takut ya. Takut ya. Saya sudah, bagaimana ya saya mau bilang ya? Karena mereka ganti-ganti nama channel mereka. Oh, iya. Iya. Mereka kan entertainment. Ayo kita gali. Jangan gali. Ganti-ganti nama channel mereka itu. Jadi, apa jadi pesan-pesan dari torang, nyanda perlu sebanyak apapun ngana pe subscriber. Sadap skali. Mar kalo yang bauni sadiki kan nyanda make sense no. Oh, nyanda make sense. Iyo. Berarti kan dipertanyakan. Dipertanyakan. Jadi yang kalo subscribe misalnya, pa ngana itu sapa-sapa? Iyo, sapa-sapa. Apakah manusia samua jo itu? Iyo tu. Apakah itu bot? Apakah itu bot? Jadi nyanda penting ngana pe subscriber berapa. Iya. Karena yang penting orang tau ngana sapa. Ya. For ngoni jangan terlalu bafans pa youtubers-youtubers ya. Iyo to. Masalahnya apa yang dorang biking di dunia YouTube itu nyanda ada yang nyata. Itu, iyo. Apa yang dorang biking di YouTube itu nyanda ada yang nyata, nyanda yang real. Itu bukan dorang pe diri yang sebenarnya di YouTube. Percaya pa kita. Di YouTube itu bukan dorang pe diri sebenarnya. Sama deng torang tiga ini. Bukan torang tiga pe diri yang sebenarnya ini. Ada bacirita pa ngoni. Iya, coba kalo malam-malam kong oh, iyo, malam-malam. Kong ngoni taru. Iya. Oh, iyo, tadudu. Lotop di awap. Iya. Lotop di awap. Lotop di awap. Iyo, so itu tong pe diri yang sebenarnya. Bahkan nyanda mungkin torang mo share yang hal, iya, yang bagitu. Torang share pa ngoni yang bagus-bagus. Yang bagus-bagus, you know. Iyo to. Jang dapa apa le? Jang dapa, iyo to. Jang dong bilang apa le, iyo to. Mama mantu kamari mulia mul. Iya, butul, butul. Bauni kong bilang, eh, de, ngana pe apa? Ada dekat deng ana ini. Iyo. Bisa e kan? Stop e. Stop e. Torang pe kalakuang do. Berapa de pe subscriber ma? Berapa de pe subscriber de? 28 ribu. Kaweng. Kaweng Ika. Ika de. Nah, kalo kita mo lia ngoni pe video ini yang terakhir, de pe komen ini sein alus pada best channel ever. Tau le. Kong ini orang ini. Ini dia orang-orang yang nintau pa torang kong stel-stel mo sok tau, iyo to. Padahal memang ada sein itu. Torang memang ada sein. Jadi yang kita rasa lucu ada orang yang balas. Ini kan sein alus pada best channel ever to. Dia balas. So terlalu sombong tu satu tu dia. Eh, bicis, sombong skali. Dari kita masih susah, ta sombong. Sombong skali manusia ini. Cuma bilang sombong ya lah. Kalo cuma bilang sombong salah ngana. Sombong skali kita. Eh, ta kira di sini cuma tawa. Oh, hashtag sein dari channel sebelah. Dia tadi ya. Dia tadi lu. Memang ngoni nintau apa-apa. Ngoni lu cuma, lu nggak dapat pusai. Gaje. Gaje gitu. Gimana ya? Ini netizen-netizen ya. Dorang salah pikir. Salah kaprah. Nah, yang di Insta yang tu Q&A itu terlalu apa tu? Eh kak, apa ada masalah dengan KZL? Torang santai-santai. Ada masalah di mana? Oh iyo, oh iyo kak. Yang di ini. Torang pe masalah cuma sudah tidak pernah duduk melingkar dan gelas berputar lagi ya. Itu salah itu. Itu salah sih itu. Iya, itu memang masalah itu. Itu memang masalah itu. Jadi coba beli jo. Bahaya sih itu. Dorang suka skali dang tu. Iya, iya. Dorang suka skali. Kalo torang mo biking drama itu sadap skali. Kalo mo biking drama, tapi nyanda asik, bagus kalo di luar torang pe perkumpulan kong. Ah, butul, butul. Kalo di luar torang pe perkumpulan, kong biking drama asik. Ngoni kan suka-suka drama to. Kong ngoni ambe kesimpulan dari drama itu. Ngoni sandiri yang biking tu drama, baru ngoni ambe kesimpulan dari tu drama itu. Padahal nyanda bagitu. Memang ngoni netizen-netizen maha benar ya. Maha benar. Ini pasti dia ini bauni pa ngana lantaran kage dia ada balas ini. Lu nggak dapat pusai. Jadi bagaimana ini, torang da bahas ini torang pe subscriber-subscriber le kamang ini. Ini subscriber-subscriber ini memang lucu-lucu, perlu dididik dang. Ini perlu dididik ini kan bodo-bodo ya. Karena stupid people. Stupid people ya. Ya jadi mageng sama boy, itu jo torang tiga pe podcast kali ini, torang tiga pe video kali ini kong ngoni da bauni. Semoga ngoni dapa no de pe inti bahwa kita di sini cuma mengulas KZL, the king of YouTube of North Sulawesi. Yang the best ya ini, iyo to. Jadi yang lain trash, sampah dan tidak berguna. Aduh. Betapa berdosanya diri ini. Waduh. Aduh. Jadi for ngoni mageng sama boy yang mo suka subscribe dong pe channel, ngoni subscribe dong pe channel di sini. To, atau nyanda link di bawah, di description di bawah. Subscribe dong pe channel harus karena memang dorang the king. The God, ya saya. Bangsat ni orang. Mo dia mo bisa apa kalo King deng God so dudu sama-sama? Ya. Deng follow dong pe Instagram di sini, KZL banget. Yaps. Iya. Nggak usah follow dong pe akun masing-masing, pribadi. Akun pribadi, karena memang adminnya sangat jahat-jahat dan tidak mengenal ampun. Admin mereka tidak mengenal ampun. Betul. Oke, bagitu jo ta pe video mageng sama boy. Semoga katu ngoni pe jawaban-jawaban di komentar-komentar terjawab, yang ada di komentar-komentar KZL, iyo to. For ngoni yang penasaran tentang KZL, so terjawab samua di sini. Kalaupun belum terjawab, komen jo di bawah. Ada video berikut dengan kakak-kakak KZL karena memang sibuk mencari waktu. Kakak-kakak KZL kan memang Iya. Ngana yang sibuk cari waktu, ngana. Kakak-kakak KZL kan susah mencari waktu, waktunya saya. Ya, waktunya Anda ya. Anda ya. Waktunya saya. Jadi itu jo kita pe video. Jangan lupa ngoni share, like, and subscribe. Bye. Nyanda mo salam fuck. Hah? Biasanya ada salam fuck. Salam fuck. Sudah, justru. Salam fuck. Salam, sudah, sudah. Ya jadi.